Tu hun ni, mi le ni lam sa na, tu mi le, te vang, kong da le sau ngawl, dang mi ngawl na, ngawl na tawng, thei sa le ngawl na, kam khen ci mu hap ma sin na, bang ci le, dong dan tu le, thuhil tian na a sau ngawl ta khong khong thuhil tian na i piangthak. I ra ma i piangthak ngawl ma le ta na ci hi na tawng ma. Thuhil sau ta khong khong ta tian sa i piangthak. Na i ra ma i piangthak tu ngawl ma le khong hi ta na. A sau hi ci in ka sa bo ci na. A sau ngawl i sa ma ua mi te i piangthak ngawl na ci a tawng ngawl na. Thu sia, a sung ah bulletin sung keima, Dr. Suang na, na hong zak na thu le, na lai sung thu le, a thu tang, hong pua tang ci ciang a. Na kinging ngawl hi lai ta, khat la, lim khai. U Tin Pau ci te kung ah thungen a hong sam na, Khai Pi te, Sa Ti No te, Sa Mang Bo te kong sam lai ta. Ka thu ke sam lai ta, thu hong sam tian na, te sia le. Zo thei pang hong zo le lai hong thak sia, hong cing ciang a. Ba, tu kei ci ngei, sung ba te ngen na te kei. Thu kipai ngawl ko mo hi zo. Thu kipai ma te ni vai nu. So vai ni ta. Ka sap mi a tam hang ka teal mi tawm hi. Kho to tu mi a le hi, tok to tu mi. Ka sap mi a tam hang ka teal mi tawm hi, ci sia thu tang. Ka thu son na tu sia, keima nam thum tu ka ci, tu hi nam thum ci a, tua sia keima, thau ta mi bu le tin sua. Ngupna nga ki teo na te, nam thum bek ua he ki hi ke na ki hi ta mo te ta na. Nam ngupna nga na ki teo na tua. Nam thum tung kan kei bang hi hawm. Nai kei nga kei hawm ka bang bang. Ngupna sia kei nga ka sa ta na ta pen thum thu tu ni. Bang sung ngum na. Ama sia me lo. Bang hu sung ngum kei kei le. Kawl te na, Nu Tha Mu ka ci. Nu Tha Mu ne, tama tia, ci ciang ka, ma tu mu ci tu, ama sa sung. Khanlawna le, muk khe, muk na lai, muk na, na tu la, ko lai. Khanlawna ci, khanlawna hi a. Muk na lai, muk na, sia, muk na lai, muk na. Tu hu na te, ei ko sung ah hong, te, bang ziam ci le. Khanlawna hong, te. A hi ha. Ngum na lai ngui sek thei. Thei ngawl, ci lang ci thei lai. Ci na, ei ci Tedim ngam suk khong, ei ci suk khong, suk khong, ei ci siam suk khong. Ua na, mang zet mang na, a piangthak khong na sau le a piang thei. Ama a khanlawna suak thei lai. Revival a ci tua, Nu Tha Mu suak thei, a tama ci a sek thei ngawl lai khong na, ci ta na. A piang thei ngawl. Tua ciang na, khatvei, Sia David Lah na, Chicago, Rockford ah ka tanu te om na. Ni thum sung crusade hong bawl na. Ka lai ta, ka tanu te kung ka haw lai ta, kong kisi ta na. Kei om na. Cia te le, sun an neak pi bawl te le, an ne sua, sabuai kung ah Sia David Lah taw, amai kuai teng le, kei taw khawm, Sia David Lah taw khawm, Sia David Lah zi taw, kei a ku taw, a lang khat lam a zi taw, ki tia lu lang. Cia te hi le, Sia David Lah ma bong hong ki lu lang ki le. Sian ni lang ma su, be ni a, zau zau, phia ku lang, a di ka kha le, hong ci. Topa kung ah, a zing sek Kayin te. Kayin te, a zing sek Kayin te kham na, bang kem. Kayin te ka la hopi kung ho. E ni ka, nu lu kung ma za bu ci. U Kayin te ka, e ni ka, nu lu kung ma za. Sian ni hong su. E ni ka la, sian ni ka la, ka za, a ni ka be. Hong ci be, hong ci. Cia le keima, bang ci kem ci le. Sia, sa ma kyo me. Sian za le, sian za. Ka ye le, nga ye lap le. Ka yin ni ka, e ye le, nga ye lap le. Yau me ni ya lap, tu le, ဒါမဲ့ လှုပ်ရှားမှုတော့ မတူဘူး၊ ဒါလည်း ပြောတယ် ကတိပဲ။ ငါရှိ အဲ့ဒါ တကယ် ဖြစ်နေတယ်နော်။ အဲ့ဒါ တကယ် ဖြစ်နေတယ်နော်။ တကယ် ဖြစ်နေပြီနော်။ အေး အစစ အစစ အဲ့လောတယ်။ ပေါ်ဟနာ ဖူကော ဖဟောန စပေမဘူး။ အေးဆုံး ခေါ်လာ မန်ရမန်။ Nasep ma kisa te bishop hong a la bang ze, nasep ma kisa. Bang ta ki bang zong ki le, te ta ki bang ki ta ma su ma. Te sia hong ha te ni peuma. Man mo a le te bang ma mo, u i be hong tong ze. Ni na tu lai. Khanlawn na, khanlawn na. Biakpiak na khanlawn na, pan ta, praise and worship khawng lai. Ta dong ben khawng nasep ma. Lai Siangtho mun khat lai ah suk om, om pe ma, om na, ci ti na. Boi hoi ma, tia ta na. Ama sep la, ka ti sa ba ni ti la. Khanlawn na le nuntak na lai na sia ki bang, ei tel ni, tua te ei sung hong theng, nuntak na lai sia hong theng hong hai na, khanlawn na ta se ma hong theng hong ta na, nuntak na lam ki mu zo hong na, lai sia hong ma na, ka sap ni tam na, ka tel ni tong, ka tel na, ei vantung hong theng, ta, ta tu hai na, na hi ma he, hong sam zo he. Na ka se man tam zia, a na tong zia. Phakan ah suang piang ci. Za pan ah piang ci, a ci te. Eimi te na te la. Tua na tu suang ma pai. Phakan ah. Tua sung ah sung na pai. A na tu ta hau se bang a hong mi ce. Li hong a hong hong te. Bang hang? Suang te a piang ke sam na. Kham tu mi te. A mi hau. Li le na le hong te mi te. Khan leng un ti sia man khan leng thong hi ta na mi thiam po na nga tong ho la. Tong ho be ma na nga pai. Ma man khan leng nga leng thiam po na nga tong ho. Tiang na. Wan hung nga mi ti khawng no. Man khan leng nga lom. Set jao la ta kho lom me. Set jao la ta kho lom ko. A chun me, a su ya me. Ten hui ni, sung sung to le ba, sung sung le ti sung ho ma. Set ja ba ne, ne sa ko sa mang thoi hoi thong ta na. A mi cha ko hoi tung thei ne, nu na khawng ne te khawng. Ta set ja, lai cha do, a thei tong mama, ta ti hai ko te na la pai ne. Ka sam ne ta ma, ka bia mi tong, ti pai ko ne. Ma bia mi, ko le mi no sawm ne. Yo cha, a dang khan na ko, ma ti la, ne lu ka ne, sawm ne, a no ne na. Yo pai si na kong ko ti cha, chu mi ka bu tu ye ti. Tong mama ta yo, a chu na, ko sawm ma. Amate a lien, ko le li. A no sawm tu na si, sawm tu na ko na. No i khan lai hong i tua, no i khan lai. A tui i, a li ngo. Ma i na mi te, a mi tui do, mi na ki te, a ki pui wa. Ta bang ma hi na tui. No i khan lai, mi te na so, ta bang te lo mi tui ki le, hong i ta. A mi te po hong wan. Te ne, tu hong na ki te, hong. Tua le a nget ciang na, bang hang ki nga lu bawl ziam, ki thu ngen nai si. Nget na ta hak sa, ta hiong. Thu lai ze si mu te ol te mo. Ta amate a ki thu mo ko lu. Ol mo. Bang hang ol mo ziam, ki thu so te. A hi sung ah sa thang bo te na he wa i te. Bu bu i te khawng na he. Na ko bu bu i te ka. Keima ol tam hi na, nak bo, kei ci khap. A Jesu ko sa, sa ma hau Jesu ko sa hi. Tua sia na, bang hang ci lui dang ziam ci le, a ci ma, keima kung thu hau sa. Bang hang sa ziam ci le. U nau, ka u nau te, amate u nau sia, bang lai mo, sa li mo ko kha, hau zo tam ma pai. A u nau a biak na ki bang bawl ai. A biak na ki bang bawl. A hi ciang ma. Khat na son le, keima man lel khi. Khat na son le, keima man lel khi. Khat na son le, keima man lel khi. Son le, a koi sia ni ti khat ta he. Ki ta he to a ci, ni ti khat. A ni to koi sia man lel khi, sia kei. Thuman ta, a ci sa koi sia ke he zong ki ka u khat na son na ma man sa. A dang khat na son na man sa, dang khat na son na ma man sa. Ki thong na na ki a man te sia ka tel zo bo ci. Ta bang dan sia ki pe ma, ta bang dan ko. Te ta na, hi te na son le, amate ka man lel khi no. Pu khat te na son le amate ka man lel khi no. Pi pu na son le man lel khi no, SB na son le, a te ka man tu ti no. Thong hi ciang a koi sia ta ya ma man tu cia ti. I ma ku ham sa pe ma. Tua sia ciang ma ming te. Amate kon siu sa ti la na. Koi sa lo ta ya ti ti lo ma la. Thong ma. Ta bang na om lai thong ni. Leitung ah tam ma ke. Boi na ka. A tua sia hi ti ne te bang te. Lai Siangtho ah i sim le mo, Lai Siangtho i sim le, vantung ngam theng na tu sia. Thukham zui le vantung ngam theng, a ci na om sit set thong. Te ngamtat pha te vantung ngam theng tu a ci na om sit set lai. Te hesuakna bek tawh na nga hi ci om lai. Ki na ni le vantung ngam theng tu ci om lai. I mawna kisik le vantung ngam theng tu ci om lai. Mawna maisakna, mawna ko se na maisakna vantung ngam theng tu ci om lai. Tui khong ki kup le maw maina ki nga ci om lai. Upna tawh na ki nga hi ci khong nga. Jesus Christ hi ci khong thong ta na. A koi sia ki peuma so le tong. Bang tu bang ziam ci le, ken sang ka kong te sang a, Donnelly College a ci na. Lo so. Sang ka no. Sang ka no sia. Tua sia le, tha khat a dollar 1000 na pia zo bo tu le ka hi na, ni ki fang. Vai, ia na ka sang ka na ci le, tha khat a dollar 1000 pia zo, pia zo vawn ci. Kuama hong ci na pia zo vawn ci. Tua sia ka ka le la, ia sa hong ci ka ma hong ci le ia. Tua le, kum ki kum siau sa, kum ki siau sa ka. Laisiangtho, siangtho, siangtho. Sa ma ka sa le vang ci le. Lai mang a lai, ba lai. Hong dal ni dal hong sim tha sim suk un a pe. A mi lai sia bang ziam? A kiau ni thong na. Ta sia sa peuma thong ni. Lai khat sim suk sim lu te. A mi lai sia bang ziam ci thong na. Ta sia sa tu tatak ci thong ni sia na. A koi sia tak tu ci do tu ziam? Ci sia ma lai sim ma hong te. Ma thong nawng thong na khat peuma mai thong. Ta sia na nga maw, i Laisiangtho sia, piancil pan na mangmuna dong, thukham i mu ci na, na ngamtat hoi mu ci na, hesuakna tu na nga ci na, Christ tu na nga ci na, ci na tu. Ci ma vantung ngam theng peuh kul ba le, maw lu bang e, vantung ngam pai. Lam tam lei thong na. Piancil pan sim suk a, sim suk a, mangmuna dong sim suk. An ngi nai sia bang ziam za hong thuk sa. An ngi nai sia hong thuk sa. Lian bang za na. Si za na, bang hong thuk lian ziam ci le, Mate lian tu le bang. Anau, 31 hong ma sawm na hong sim suk lang. Thong ka tak laitak na, nong hu hi. An nek ka nei ngawl laitak na, nong pia hi. Ka nei ngawl laitak na, nong pia hi. Ka nei ngawl laitak na nong hu hi, tua ma na kum tu ma na pai tai, ko hat. Thong ka tak lai a en bo te, ka an nek laitak a, an nek ka nei ngawl laitak a en bo te. Ka thong tak laitak a pia bo te. Ka tui du laitak a pia bo te. Ka ta na mei kong laitak, ci om thong tai o. Ngawl a khat, hu leang vantung ngam theng, sim suk suk suk, pian pan na mang ngawl a dong, a sim mu ci na. Hu leang, khat hu leang. No so, tu li ci, Mate khup na, na ne, ta na, hong ci li te, sum hong sai, pai, va ko na. Tu no, tu ma, maw. Na, ta ciang na, ta ban na khan, va lu lang, ma ta khan na. Ta ban na, sum, ta vantung ngam, ta ciang sa ta ma ta ciang na. Yang, Ezekiel ci khong na. Hong sim, hong sim. Se o. A min ai sia se. Sa vat tan na hi. Ci khong Mate tua na khup ci ba. Tua tia na UPC te si. Va ta ciang thong ni. Tel mo ta hi su min khat mo ta tui. Phumna sia min ai sia hi tia. Na thong na tui phumna thong tu pi hak na mu na na tua. UPC te na sia khong man zin. Ci bang khong tia na. AG sung khong, Full Gospel khong te na, Laisiangtho sia sim ca na. Sa lai sung khong lam na, biakna na mui ta na, lam ngawl, biak ngawl le vantung ngam theng tu, na kim khong, i kha lam na zau, i ci bang. I na, i nai biak si, nga biakna khong ol na, ol biakna. Te ca na, upna he tatak ka i sung khong ma se ma te, sim to ca na, mi nai piancil pan na mu na sia. De na bang za bulpi a ko de na. Vantung ngam theng de, inn khat a, inn khat a, Pathian thu son leang vantung ngam theng tu ci de, ma de ngaisun thong na, minung dang ma na, a ki son hi na ma te sia si maw. A son ma do ba tang ki. Ta sia ma te na suak na. Ki ma na, a mi na sia se ma ke. Pe na. Ta sia maw. A koi sia peuma ma. Ziam ka son na to koi sia to ziam ci sia. Tapidaw te na confuse na ma ko da na. A lampi ma sia ki te do na maw. Ki da na tu ni, tu ni sia. Vantung ngam, ngu tu vantung ngam dong maw. Ngupna tu ki rawn tu. Ta mai ka mai ngum da ngupna ki ta. Thupi mai. Nga le nga maw ki ta. Tapidaw suak, suak ngawl kong de thupi ngawl. Tu kum sung om ngawl e. Sung om ngawl kong. Kum ko sung om ngawl kong. Tabang da na, sung om ngawl kong. A di ka ne ngawl. Ngum na ki ta de. Tu bi hai kong. Ta na, wang ngai sung pe, thong ta ti khong se ung boi ung lap bak ung. So le mi ma thong sung to ku hieu ma ta ma le khai khong na. Ta thong sung ki kal bi be to ngao le ruom thong pe se, ka sa ma ma. Ta sia sa ha so ki se, thong na man sai bai yin thong na. So ta ki bi chieu bi na ma ngi thao ma ma thong ta na. So ta chu bi sa bai ma na. Muc kia lai nga, ki le te, chu bi ma thong. Ming te na, zong ki ta lam te, ki zong te hiang na. A mu a mu mo, ki wang ki ta. Te ta na, mu na na ki te la to. Thu nam thum, be nga om na ta teng to, na ki lui le, mu na na lu om ki te ki tu. Om sa, ngom kai le, te na. Mu na ko ka son na. Ka Pathian nasep kipat sia tu ha di kua 77 kum. Pada, ta kipat ni. 77 kum, ta sa lai dai na kum, le kum ni pa. Pa ai le. Ta se pa na, Pathian thu ka ta tu. Lai ko, ta tuang si sim te, Laisiangtho sim tu, ta tu ka ta tu se. Kum tu se, kum 30 na, kum sali bang dia na suma. Ka nasep, ha, ki ta na ke ko, pi ho, ma som, tiap. Inn mun ki yo, koi som, tiap, ko, pi ko som, tiap, nong, ke, ka nasep inn mun, koi sai, ma, ka na ke, mo, ki. Numei ki so, koi som, ko, pi ko som, numei ki yo, te, koi som, mipi, nong, ke, nasep, ma, ka na ke, mo, ki. Ina, kei nasep sia se, muc kia na ta sai, nasep ta, di la, ka nasep bel ri kong ta na, ming ka, mu na nga ngawl ki ngawl se, thu to we kong son ni na man ni nga ngawl se son na ngawl a nga la nga ngawl se, man ki, se ya ka nasep kong ta na, ka man ki. Di na i sung ah, mu na ngan le, nam thum le, kei bang kei. Nam bi bang nai thao le, kei bang ai no nai, nam thum ri nem le, kei na, kei he bang yem le, mu na ngan le, tu se. Pathian na, ama, Pathian na san le, a talent kibang bua hi le, hong pia, gifted sia kibang bua, hong hi ciang. Gifted sia kibang a talent hong kibang bua hi na, tu san e na. Tapidaw nuntakna, bang se Christian life se bang se, a kuah na siap. Ta yua kira e do ni, a do ni ki ti ja na, te di ngambu, a hua ma. Ka san na hi. Tapidaw nuntakna, tu san siap mi le. Sia Do Khup sang ah siap lo, ung kei no, ung kei le. Te se, Yangon Full Gospel ah, a chu som sia se. Te bim ni na ka do ta, ba te i do sia na. Hong hong se, ta na hui, le lo hi ciang a. A kui hong bo ciang a. Mipi te na thap le hong ki tan sia. A hong ki ciang. Te bi ron kan na a som hong le sa lo tua som na se le hi mai. Pi ta na ma se. Ko te ba le. Tapidaw nuntakna, pa le ku, ta ta hi na, pa le ku, ta ta hi thong, kua ma hi na the ko. Ko le na, ta phet kan khan ong to le, ti le, ciam thong le. To le ta hi hong ciam ta, ta ciam na. Ti le na, mu khe na, ti le na, san ke, ta na ko, ti ta, ta na san ke. Mu na nga khan ma, ma lo ong no. Ciam na, ma lo, ci lo. Po, lang lo, ci, san lo, ci lo na. E sia, tong lang ni nge ti nan kan ja, ko ma, sam mo. Te bang ti a mai, a mai lu ken na lai ko, ko te na sathau nil ngawl mai na. Tapidaw nuntakna, som do sathau nil hi ta la, ama lai ciam ta ta he na, mu khe na, ta ki sai a som tua sathau nil hi ma ko ta la, ki na le ko. Tia na, Sia Kam Hau se, Pathian na bang tua sathau nil ciam ki le. Revival, khanlawhna, tua sathau nil thong na. Lamka, Churachandpur ah crusade vawt se, mi ma yang nga ye, tia tu ku le tu nga nga. Khanlawh la, dia, tham sa ko, te ko na, su pai na tham ko. Dia tham la, tham ni la tham. A pai na tham ko, Pathian na ma, revival, khanlawhna tua sathau nil, ki lian thong ni ta, ko ma dem thei ko. Tua le ki nga nga mo. Si yang song ho, i tam ma na, Sia Kam Hau tung pan khat piang kha. Sia Kam Hau tung pan khat piang kha, a ci nao le. Kum khat kum ni ciang, a lawpna ho, sa nge na, nge na. Ma gum na lai piu ma song le mo na. Khanlawhna, khan na. Khanlawhna, pa le kum tua khat piang na, sa kha, an yu ki. I ta na, a sa song ho, Israel i ta Sia Kam Hau tung pan khat piang kha ho. A ci o mui na, he ta Sia Kam Hau khat piang kha. Ci ma, i rang na, Sia Pau Khai ta kong. Son masa. General knowledge tia lai tuk masa kong he ta. Song wa na hoi sa kong ma he a, Sia Pau Khai tu kong na pia ta. Song na pia ta le ma song nai ngawl, ci bang, be sa ho na ma. Ama sia bang be sawm ma khat pia na. Bun be ma thong hi ciang a, Kawl be a ka be. Kawl be sia kum khat ah sawm ma khat. Bang sawm ma khat pe khen te a ki ngong bang nga zin te. Ting tu le ting sa tu bang nga zin thong hi, Kawl be a ka be. Kawl be khat wa na ting tu le ting sa tu sawm ma khat tu. Sai so ce pe ma. Mi ci hong hong ci ma, Jesu min hong ci a, a som thong te ka do na pa lu pe pai. Jesu um sa mi te a, a bang ma um thu ci ciang thong hi. Jesu um ci te, pe lu nang sa um ci ma le ci ciang thong na. A sia te na um tatak hi, Jesu um thong hi. Um tatak hi. Mihing ci le maw, ta thong am ta, a sia thong a um ci pai. Sia te na um tatak. I te nong tatak, i phung te nong tatak. Jesu min ma a ki pai te ui na. Te Jesu min son thong hi ciang a, bang lo min son thong te nong ma phung tatak. Um na, hoi ma um le a lampi hil tu be ma, a lampi ma, hoi a lampi dang he som tu be ma hi na. Um min he so, lai ben Jesu min he. Bu la ba la Jesu min ki ci te na. Ya tapi sa kong te Jesu min ki la. Tho na du ma da no ya ko. Tabang kha hi na. Pa ce na sa kong na bang a tua. Sa tau ni ye sa na kong. Khau bai be ma bai kong hi ta na. Sa na, lai ciang tau na bang ta be ta. I thei kong hi ta na, khau bai ma, tabang tua. Pa ce na, a nai na, Pa Khai Awn Khai sia ke lai na. Dang be ma Pa Khai Awn Khai na sak noi. Ngam lai khua, ngam lai ci. Ngam lai ci, ngam lai khua. Bai sia kum sawm le kum nga. Duai be, duai mu ta. Piang, Cin Ko ki bu khat. Pa Khai Awn Khai thuhil sia, thuhil saya sia. Tua tai hi, Pa Khai Awn Khai thuhil tai hi. Cin Ko thei ngawl ci. Om ngawl ta, Pa Khai Awn Khai thuhil na thei ngawl ci ci a. Thei ngawl, Cin Ko sia thei ngawl sia. Tu ngai nuam tam lei a piang ta no a song ai sang ni cia to song a. A pang pun ca mo ke lo sia to song a. Ci som na Pa Khai Awn Khai ni sia. A ci nang kum sawm le kum ma ki. Ki lo ci ta he pa to song ni a na pa. Na lam na sa le na. Ciang a, kan lai sai sia na sia le thong he mong bang ma, sia pa dam ki hap te tong sia, bang na EFCB pawlpi, EFCB pawlpi te pawl na khat tua, a ngam lai pi. Na khat tua, di bi so sia EFCB bong thong na. Hen ti na dam sa na le, mong na, ma sai mong thong le thong. Ti sai, mong la te pai dam na le. Masa ka sia lai hong pai. Pa ta ka ci tu. A tu a pai hi ngawl, nuam ngawl khat. A nu tia na hong pai tu a. Thu nge sak tu a pai thong ka sia ka mi tang, a tu ma ka mi tang ngawl lai. Hi na te, tu a ci sa ma lo. A na ngawl ci nam khat thu nge sak sia thong nam na, a te kui. Tu a ci ci khong hi na. Ama sia ci na dam na, sa thao a nu ki pai. Ta na Yangon na khong te Pa Khai Awn Khai na, mung thu ka sa ta a pia na pai ci khong te ke ma ta mung te na do ta hong hoi a. Ki te ngawl. Ama sia Yangon ah pai ngawl. Ta dan, ama Yangon ah lai ngawl. Ki na, kha we, India ka tai, kui ka tai, ko ku pi te na ma tua, so boi ku te na. Ta sia, ke sa lai ko a, ka lai ku te. Pa ciau, tam mau. Pa ciau na, ti tiong pang he mang mau. Khat pe lai, mi khat, a na mi ci ba, a long le. Mi khat a pa, pe lai na khat sia, tua na sia a pia ta ci ci, ti tiong pang. Sai tabang ta. Pa ciau ta, ti tiong, khat sia, ta na sia, ti tiong ta. Tabang ta ma, ta na ti bang. Tia nga, sia lo kum dang na. Full Gospel te kum bule kum na tin a lai ka sim su na. Kha be be kum dang te kum te kum ke ne mi kum ha la kum yang kha te kum me o tabang da kum te kum me. Tabang da ma kum te kum. Tia nga, lu se tia na sa tia ta kha na na sa, na lu kha na la sa, o hei ma ma, lu ke na la sa le, mi sa nga, ma pi ta tia hai kum wa so, o te ma ma tabang da kum te kum. Bang tu, ta ciang dong la long, bang ti la long la long. Tu ti la long, pin la me. Ta ke ke long ti se chang long la long, di mai la. Ama tu dong, tu ta ta ma tu mo la so ti ngo tu. Na hi, tibang hi na. Pathian sathau nil a, pa sa te, tibang mo mai la sa mo tong te khong ma te. Pathian la hao na, sathau nil ta hao na, tu ma sa son sathau nil a sa mo tong, sa tu tu tong. Hang a piang, hang a piang, na khong ti pong mo tong na. A mo na tu ka so ti te mo. Tabang la, tabang la. Ciang na. Chao Liem thang pe khong, po khong, Sia Lam Tin thang pe khong se. Ta do Pathian na, sathau hong nil ne, song ta na. Me lo, co lo lo, song po lam, ki kheo ki kheo. A le, mi sao Pathian na, a se ki do. Ama, pa khai lo khai ma, hil ngai ta na. Ama, thu ne, lo po dan, po dan ha, ne na, thu ne la Pathian na, sathau hong nil thang ki, pa khai lo khai ma na, hil ding. Na tu ti, khat khat to dua an tam tu ne. Pa khao khat khat to dua pi mao ti nai. A sathau nil dang. Ti wa hi na, tuai ta sian jan a. Ning khat tu na, tu ti la dua, tu tu na, tu me me ma, a dang khat na sa ni ti le. Pathian ngupkhiatna, tu a za dua. A sathau nil, mi te ta na, ki mu le le, piang khat le. Te pa nang te, Lai Thiangtho ni na sa le, Lai Thiangtho sim to ni le. Korinto masa lian 4, a neu 15 sung. Korinto masa lian 4, a neu 15 sung. Pathian na siang thang mo tung don khawm piang thang thei ki tet maw. Gospel khawm pai thang mo tung don khawm piang thang. Thei na tet maw na thei. Korinto masa lian 4, a neu 15 sung ah. 4 le 5. Korinto khom le, Korinto khom. Dong na song le tet ki kien. Dong na sung ah. Dong lai. Tedim laibu sung pan, gu hita, Tedim laibu sung pan, sung pan na, Tedim laibu. Korinto masa lian 4, a neu 15 sung pan. Khrist thu hong hil tu mi a tul a za in na nei uh ahizongin. Khrist thu hong hil tu mi a tul a za in na nei uh ahizongin, pa a na nei uh kei bek ka om. Sorry, tet ka me nau khong mai con. Khrist thu hong hilh ding mi a tul a za in na nei uh ahizongin, pa a na neih ding uh kei bek a om, ka hihna thu na phawk un. Bang hang hiam cihleh, note kiangah lungdamna thu ka hong hilhna hangin, Jesu Khrist sungah nomau pa ka suak hi, ci hi, a sung ah. Khrist thu hong hilh ding mi a tul a za in na nei uh ahizongin, pa a na neih ding uh kei bek a om, ka hihna thu na phawk un, ci hi. Hi na, Pathian thu, Jesu thu tho hiam a tul be wa a tul a za in a om ba. A ya pa ta ni bu. Ma mu na thu song tua. Pathian na sathau nil. Nil ko bai ta na. Ta te ta na ki mu cia. A ki ta ta hong song te ki. Mo na thu song ni te. Tu kan ma ko. Hong song tu. Kisik na ma ka zang tu. Ngupkhiatna nga. A ko ha pia ko mu ku mo ki. Hong song tu. Pathian hesuakna bang za, so bang za zai a. Na ngupkhiatna tu bang za a, ma khan che rong, bia yem ti tho so. Tapi rong na ta na kisap na, a wa tu na then tu ma kisap na bang tu sap na, ciang ta hong son. Ti ho, a ti ta. Za ta se bai tho ta na. Ngupkhiatna nga na tu a, sathau nil mi do na ki si bo le. So eo bo le. Te ngupkhiatna, ngupna nga na ki tel no le. Pathian na sia, khap bo ki nga ki se la jin na. Te ta na. Na ngupna nga ki na ku, ka ngupna nga ki ku se. Pathian sathau nil khap bo ki ngup bo le so. Te bang ngo. Sathau nil khap. A ki ci min khan dong nai ko na to. Ye tet mol ko. Ko mol dang bing ma ko mai. Khan ko tang kual tung lai tak le a mai pai ko si na. A mun na thu cho. A cit na ta deo som the hong na te pa na. Ta sia. Deo som ta. De ta. Pathian i ngupkhiatna. Som to tao to a sathau nil, sa lam ki thang to hong, sia a sathau nil ta hi, peu ma peu sa lam to hong, sa bo khan na, sia pen kao som hong, ta ki pan bo khan na, hong thao to hong na, ma hi ngawl hen, ama hi to tao, hi ma hi to, tu peu ma. Sia ma. Si ma, to kei ma zong, Pathian ne so na, to dang hong ciang ma, sa ka ma, to hong ma keu, hong ma, to hong ban, to hong, si ma. Sa mung taw hong ban, taw hong. Ta kei sia, a muk khen lai, ka ma ta kei, a muk khen lai, ka ma ta ban taw no, ci ma. Sia Won Te, ka tok Sia Won Te zo. Ngo Sia Won no me. Thang Nguyen Sia Won no me. Cing Sia Won no me. Ci khong. Cua bai Sia Won no me. Ba ro ku. Ung nau ba ro ku. Ne si ba ro ku. A co ba ro ku. A hiu ba ro ku. A ung ma nga. Pathian na sem te ma te kual taw hong ki bang mol bai thong ta na. Te ta na. Muk khien na na nga na tu sia. Muk khien na taw kual. Ta te dong na ki mu bo le. So ta te tu lap na te khat na. Te khat na. A ni na sia bang ziam ci le. A ni na sia. Laibu sim na vun le, muk khien na te wa u te. Laibu sim te na, muk khien na a tam te na, te mai te, laibu sim te. Laibu sim bo te na pa te. Laibu sim bo te na sia pa te, phak sa u na. Te ho, u na. SBMC a. Song khai le. Zua bang muk na nga phen, muk na nga ko lai, muk na thu sung phen na kin nga lu bang. Paham. Facebook u le ta. Facebook u le ta kei ciang. Facebook sia na ba post sui sui thong kei ciang. Khan tu lu ciang ba Facebook na sat tan se zo. Tung the no no kei zo Facebook no zang nga, mi ne zo, mi zo thong kei. Phi na. Ni dang a Facebook hong. Se zap kei za ai ciang na. Ni dang ki dang ne hoi ciang na. I cim phong phong na laibu sim, na laibu sim ta. Wa ta na pa. Ni la ka sang ka la laibu sim phong. Ka sang na ka pian thao ta laibu zo ka. Laibu zo ka ka ni thao na sim. Na ko ta ma. Laibu pai ni pian the ka ho na. Ngawl ko na cim wa com to ku na ka cin u pe ma na. Lai sim no ni le kei za. Em to ki to ku sa lai ka sim hi ko sa. Lai. Ni na lai sim te na. Pathian thu mu te. Lai sim ku ko te na mu te ngawl ko. Ngawl to za ko na cen ko to. Kong pia te ngawl. Lai sim ni ku. Ta lai sim te taw. Ta. Lo pe ku su mama. Sa ku. Lo pe ku su te na. Biakna lai ka sim. Sim ta lai. Pe. Ro be ko sa. Ni li be ma be ma lai sim. Ko te na si ni am ci le. Doctor Mang ku ni sim be ma, lai Doctor Mang ku ni. Mo ke ma te ta tha ni lai sim be ma te na si. A ni na ko ni si ni am ci le. Sia song ko ni. Zam ba hi mu hi. A he ma ko ni ko ni. Sia song ko ni ma lai sim. Ta tha na mo ke na sia. A lu ma le ma te lo sa. Sa tha ni te na te lo. Tua ciang a, Sia Thong Ci Mien na sim beu ma te lo, ta bai thong Sia Thong Ci Mien na te lo. Lai sim. A mu a bat to a ko lai zo lai bat, sa bu. Sim thong ne, ta na, teo, te kei ma, lai sim kei ma, na, lo he kei ma, biakna lai ka sim sia ko ma ni teo, ci ma, te, buan man pan mong sia sim sia ko na sim lang ci le, bu mu pao bi na sim teo ma, ne za pao bi na, lai sim kei ma. Ta na, thu khep mama. Te khap lei ngo, he sung a, Utun Lam ci lai, kawlpi Utun Lam ci sia, pai. Ka pai le. Ci za, ka sa, u som sa, ni hong pa, ko ka, ze ze ka. Ke hong mu ciang. Sa ka, na laibu, ko ke na ngan zao lam ci lan li sen sia. Khat vei tun, ni vei tun, sit sit dau, khat vei tun lai bai. Na laibu dei ka sim zang hi le. Muk khien na ka ki sai sit. Pathian na sem te, na sia mi dong ban dong lu hong ce ko. Wa hi a ci, ke ong, an mi zam te bai. Sit sit ko, pe ma ki he nong pe zam. Mu ngi wa, e ni nong sit de le, ko. Pasa sia ko ziam ki dong sia. Ci na wa tiang bu man te. Sia mo kum hi. Sia mo kum hi. Lai, na sia ta na si. Ki ba. Sia la. A muk khien na lai, a mu tu sa sa pe ma tu. Dia su mo mo America. America la misi zang suri. Muk khien apa tak hat. Nasib memang ya no. A ku na lai kong no mai kin ahi bo le ti ra mal tu na. Sua a pa ka mi zang kam. Lamdang sa pai ma kei ma. Facebook sua sua tong na. Muk khien na lai ta sin thil lai tu na. Lamdang ma hi be, pa ka min ka min. Muk khien na lai zuk thil si ni. Ci ciang lamdang ma sa kei ma, Facebook sung a na. Ka mong. Muk khien na tu hi za na thil ko sa lamdang ma kong sa. Na ki kong na pawl bi sa ko ma hi be hi tu. Ahi bo le, sia hoi mama kha. To ki mu ngei hi ba ki te, ti na. Lai si sua ha to tung na. Ai to hai to na ma ti mung khen na. Mung khen na a pe se. Ko lai to wa, ko lai to ma chiam, ko lai chiam to ki nga ma na. A pa kam ne kam se chiam to. Mung khen na te. Tai to to ma tu lai hi mama se. A ko na te ri am ti le. Au, mama ho phiat au se, khat khai a ti siap ti dap ta ba lu, tu sau, ta khong ta na, te lai si, ko lai ho ma, cho ya ta si ti ma. Khi na, te pum bao khong ma, khong ma pum bao. Bia na, sung an ta ja, a te lo to, ka ngai suk ma, khong ma, pum bao khong se. Mo to sung mama, la ngai khong se, ngai ba ka sa bo ti thong na. To yao ho khui be be ngai ta thong na. Ki cha, na ngo khen na khui bun be ma wai, lam nang ma bo, ta hong na hong ti ba. Ki na, ba lai se ka lai chim se, bu thum ka sim ta ciang. Ko le ba le sa yi sa ka suak thing na, bu thum sim. Bang bu sim kiam ti le, Sia Hau Lian Kham na, Upna Laigil a ti. Hoi be, ma thoi na Laigil a thong ni le, bun le lom na te se, khat vei sim, hoi le, ni vei sim, hoi le, thum vei sim, hoi le, li vei na, bei ho sim se, hoi la lom ei, te bei ma ngi ti, te ho ciang, EBC te sia, gong na kam a ti, tu dok tha hong yo le. Te pa ma mi dang SDA pastor sia, mi SDA pastor hi, te pan a EBC a hong kon ba, hong ki khel na, EBC a pastor sia. Te he na, bang bu khat hong pia ziam ti le, Salvation of God a ti, Oswald J. Smith i, te he se, ama na Pasian hong gupkhiatna ti a bu khat hong pia, sa hoi ma te ka sim thong le, li vei na le ka sim lo, pa ciang le hal lai sai, gupna chen tu bang zen ta ti. Be ma, Sia Hau Lian Kham a se lam. Sia Hau Lian Kham se lam. Be ma. Gupna nyi ji he, gupna nyi ji set a, mual tung ban khat a, mual tung khat ban na, ni a suak khat a. Gupna nga le nga ngawl, koi ma tol to ci, a tung khat. Hoi po ma te dim kam ta ai. Hoi po ma. Sa ho khat na te dim kam ta, sa le khat te dim kam. Ta khom te ka sim ta ciang sa o. Ta po ma ta laibu a. Ta bang tong ki bang in te ki ta ciang ma te na. A ki ta tum ciang mama te na. A kuat ma, a ki la lo, ciang ta lo a lu pi a le. Ta me. A kuat lo. A ma khat lu ya bu ti la. A kuat ciang ho ma, ta te a ki la lo. De ya. Ama te. Bang ho a, che le thi. Ta bang ma, laibu a che a kuat man ka kal le he u cha. Che the thum, thum the. Te na, laibu thum ka sim ta ciang se o. Ngo bu te ta kong. Le na laibu thum u ngo te na, mu yo ma le te na na. Ua, ka laibu a, kok ke nai a do wan chi lang ni seng ci, laibu a. Te se, kawl nam pa nam tu nga kok bu. Malaysia ka te te bok ki no ta. Yang a sum ne ngo. Te se lai ta a. Sia bai kum ta pa. Thong pui, te thong pui ce. Te se, ni lang a, ama ta kawl nam su, mai su ki thol ta ni lang ke. Ki thol ta ni lang, lang sa ma. Kawl su theng ziam ti le, ding ma. Ding ma theng. Te le, Malaysia, te ma, a telephone kan he, kan le nga. Te thong pi yam, thong pi kan ma he na, pau pi, pau pi he, ke sa na, Malaysia ki na, ka lai pi, te ka vok ki na, ma sum ka sam pe ma, te ta na, sum, Malay sum po ha hong pu lei de, tao, ka ti le. Pu hi bo, sum hong khak bai de, lo ki ku bai ti. Malay sum ringgit tul khat pe le. Tul khat hong pia na, tul khat hong khak bai. Te ciang ke dong, a laibu ka po sing sing ni ta na, Malay a, pung nik te, ra bai ciang a, ama te a bok ki tu se, a sa mian na se ko lai, a hi ciang ma te, a lai ngo, thing loi ta na an vei a. Ki ni tung ni nga te he, one, two, three, four, five, a pia, lai se, yo se, yo yo le, sai, a ki ko bok sa. Tu tu kan. Bok. Te le, Malaysia ko nang ki khop a tam bel se ko su yem ko. KLBC a ti na Doctor Winnie ti a, ka chenu i de khap pa sa sa. Ni pi si ma za sa di a to bel sa di ki khop ni no. Pe hele. Doctor Winnie ko a pai se. Sama ni sa ku to ya chenu, so, nga mi ni, chi so pi lo chi pi wa. Nye. Ya le, ti ya le. Ku nong pi he ma ni ka, ti. Keo, to ka to na pai. A ki khom ni za sa ni ma pa na. Di sau, te di me do ni su di sau a to na ku lai di e. Ko ma ma u i nga ma lo sa lai di ku. Ma, ta khom biang tu. Yo, iu se ku se na lu ku ai tia. To nia se, ai ma ya, tua, yo, ai lai yo. Sa boi ma, ku ai pa di de si di yo, tu. To sa ta ta. Si di yo nom te, lai yo nom te, to. Ku pa di yo, to. Ko se. Buzale ku ka boi na. A man ja ka tu an ta ma ki tu tham se koi su su nga se yo no no. Dok kya se thong na. Ta sia kia na. Ta sia la ka bi ka sia da. Nu mei ni hong bin bien se. A nu mei de se en ka si suo kui. Nu a sia da u le sia o ma ma ki u. Tua, en di pasta nu. Kua ka na mi. Puite, sama puite. Atau nubi la tu ya men le bang ya. Ta senu le, ata nu se kala na kala. Ing le sa la pup le ka su la ka ing na. Kong tua hong na. Alam na na ka se kong tia mo he na aman. Ko ka sing le tu le se ni se. Man he na man he song mo. Ki tok tham na tu man pa ka le. Tia kim te, ki khop na, kha nan ki a lam, tia na sa ta, ma na to ma, ka to nia ling se e a zo ba ki se pui le. To ma a thong pe da ma ni to mi ho lai thong no. A na a la tui thong. Pi na ma ki khai. Lai si si mo ta ta ki sam ta bang da. Lai si mo ma ka sam na hu ki na lai si mo ma ha na. Khosak bang, khosak ki bang sia, pun, puikhial te po. Lai sim te, mata mata lai sim te bang ting sim yuk te. T. L. Osborn ni. Healing the kene the, kene lai, ko lai, ta ma ko hong ma ta, sen ko sa e, kene ta te be be. U thong na mi kene the hong u thong na, a bu kene lai sa ma te. Yo so hong tai hong si ma. Hi na lai is one of healing way. Yo kis ta ma ho, yo kina dam na hong, ta ma. Aya, yo ka song sen bu kene lai, yo kene ta hong te. A kene pa lai, to na na sim na le, u na ma ko kene. Kei kong anai nga dau ci lan ni se ma te. Ci ta kol ngam so hi se la ci nga a dau ma te te a ci nga. Tu khang ta khang ma. Ci nga te na. Nga lai sim se. Wa ta na pa ma te na bang ma hen ci le. Kial ya ma ma hen se. A kial ya na a na ya ci ya. To ci le ci to ci le ci ci a ta ta. Oke, nai nai nai, ci rang ni se to, ba ci te to, ba ci pa na ci se, ba ni se to, na ci se, ko i se ci no, ko i so to na. Ya so nang se, America so, ba ci ya, ni te na, ba ci te ko i te ya, ba ci. Ko ke nai nai nai, ci rang ni se, se so. Thang ka wi hu na to, ta ma na ko sa. Kang pu de naw a khap, khap sit sit, ma khap yok yok mo la. Siang na, Yesu ma, ci khap ku ku ma, khai lu, to dau lu khai lu, siang ku ma, ku khap lu. Khap sit sit thong ma na. Ka mo na the mo khap sit sit lai thong ta na, hi bang to wa thong ma the na, mi mo ta ci the. Hi ta na, ma sok the ma. The lai thong sit ma na the. Sit ya ma ya. Ih thong na, to he ta na, do ma ke bang jeng to. Nau sa phak lu shi yen. Sek a sa sa lu ma sa ne. Nien pen sa lu sa. Shi khu na, lu ba ne ta, ka kha ne, ni lu ba lu ih thong na. Ta bang na la la shi lu ne, na, ki na lu ne. Ta po yang jo kha lu lu ya lu, a ji ne, ta na. Bang tu am khong se ma. Na sit ta ma, a ki ta ta ding ne na, a mo tua, ko chen na ho. Wa hang, wa nyam ti, ko so nyam ti ne. Jeremiah a bia, so me ma no, ko le ko na so ma ke ke. Ti du ni na ku sha lo ka. Sing lo wa tun me ne sha ma ta le na ku tu ni ti ta na, na chin ka po ta na pio le. Kum na ma pia tu ni ti po. Ni ta na, ni so na. Te ma, ni so na. Hung dok ke sai, ta kap, khui kap wak ke, khui wak na kap. Introduction sung hong man ti hiam ti le. Hi khui sia, nau tep kong kong, kim phong kong kong ina, liang na dong na kong kong na na nan lei tu le, Ta ciang dong na na siam ni ngon tu. A ki pat lai to na, nai ni wa hiap khai hi ki sia se. Na na sim wa hi la kup na na ngol ti be ma kup ti ngol kup ni. Ci khai. Hi na ma kup na ngol kup na a kup sa ta ma. Kup wa hi kup ni ta na. Ta ma ma. Kim phong phong, ta ma phong phong ki ngol. Te he jang a. A ni a na ngol he ba phong yim te. Laibu sim tu. Introduction ce. Te lai sim ce. A sim ho te lai. Bang ho ki yen yen te lai sim ho sim tong e. Ho sim yen yen ho na na. Lai sim ho hong te. Suk na se. Ti ba a bu lam. Ko lai ne ki ken se ho ta na ko laibu sim tong. Nga lu lu ni. Pil na nei ko ciang sung sung cai. Ti ba. Nga lu lu ni. Ka min de na. Pil na tong ne ma na. Sung. Nga lu lu ni pil na nei do ciang sung sung cai. Tin ni pin ya ku pe do ciang nga sit pro hit a phit du ma yau si cen nga. Tin ku nga pe ni. Tin ni pin ya ku pe do ciang nga sit pro hit a phit du ma yau si cen nga. Tin ku nga pe ni. Do do bang do mang ni. Tin ni pia ken sa ka ku. Tin ni do do ciang. Tin ni ta ni do ku nga ni do. A poi na se, pil na nei ngol ta la na. Ten di pil na nei ngol ta sung sung ta. Pil na nei ngol ta sung ta. Bie ong, bie si ong, ma ka cen ta. Ta te ong pil na nei ngol sung ke, ma ham ke le. Pa cen ta ma ma si mo la le tu dan ta bie na do. Ma ti le han cen, bie si. Nga ta ma ti le han cen do, ka nga do ti le han cen. Yang bie na ta ma si ko ta. Pil na nei ngol ta sung sung ta. Lei tuang, kio na lei tuang, ma te na. Bang hang kio na lei ngo su e kio ki lei, lai su ma bai, lai. Bia na bek sai, lai su ma. Te i kio su ma, tu ke tak tu no ma, sim no ma ma bai tu na lai su. Sa sa lei ta na, thuma ta mu, te, a ni na, a thum na le, ka to, te, ba. A thum na se, ngum na nga te, lam kha om lai. A khat na se, wa, ti khat na te, ngum na nga te, a khat na se, ba, te, sa, yem, ti le, Pathian na mukhian na sung tua a sathau ni om ma. Tapidaw nuntak na sung tua sathau ni om ma. Khanlaw na sung tua revival tua a sathau ni om ma. Ti na dam thang tua a sathau ni om ma. Mukhian na sung tua a sathau ni om ma. Mukhian na sung tua ni ta na. Mung bo le, tel do, mui, tu de, ciam ta. Kum song tua, kum song ni bang ka se tu ma. Ka tel a tu ni. Ta na lai se lo ma, na lo te ko ka i tuang song. Tu song, tu da na ne pa ta ni, tu de. Kei ma na, no te pa kei po na kei, mukhian na na sa ta song khong, te mukhian na sung ki khong te ma, mi tha po na sa te ma. Ki pai, lai sa no ba kei kei, to bai he kei hong pai na sa mo, a ki lem na, hong pe to pai hi ma ki le, nam sao khat, to ai sa, nam sao khat dong pia, na i bo su no, tam tam tu no i ki na, mukhian na, ta song te sa, he ko sa, he ko lo, pai ye lo na, tua, i za no, i be, i za no, ko ni to mo, he ma te ni khe na, to ni ma mo, ya, ki sa mo, ki to na. Ko khe na lai sa, de, ki mo, ki, de, khat na, a ni na sa, a ni ki le. Lai, ko mo khe na, sa, ta ho de, na sim, ta wa hi le, de, so, ta, be mo, de. Wai man, sa mo kumi. A ci bang. Mati na sa, ta na sim bang, ta na, ta ko. Kumu ba bu na ba mo kiu kiu. Sa ka ku ne wa ci la ni sin na lai ku de se. Ta ka sa ke ta. A su ma. Na ko lai a de ke ma ko ka. Hong edit ki to na. A thai na ko ki to. Hong bo ku to hong ki na. Cit cit, pe mai, kum ba, kum ti na de man WhatsApp pe, yo pa kam na na tu ni, a thong ma, hong WhatsApp pe na, ci hong hi na, laibu sim de na, tu man ta bu de, laibu sim wa ko, te, ti khanlaw na sung ah tu, AG sung ko, Full Gospel sung ko, Zet bi siem sung ho, lai ma siem ho sung ma, lia, ma se lei se lei to lia ma ho ita na, a so so te ma, tu tu se mu lo, mu be ho ho, le lo se te ta na, lai ma se te na, mu ti he, a ni na i. Te tu na so ni ti le. YouTube pa na, te a ho te, ngai na se. Yong, mu be tu so to ni. Na, YouTube sung ho ke ta, mu ta ngai te mo. YouTube sung ho ma na te, ngum na ki tira zon, a som na tai tong ma ma. YouTube sung ho ma, ki lei tu ma, ngum na so so a min thang ta se. Tu lai ta, pa cen bi da a min thang ma se se ko yen ki le. Houston, Texas a Houston na, mi hi po, bi mi tul 40 a nei. Joel Osteen a ti sima. Joel Osteen te, a kong te sima, ta song. Ta te ei, zong bi te sung hong a, i za bi te poi, ta song, ko ca Singapore a po, bi mi tu song ye, a ni, a min thang ta. Joseph Green a ti te kong te, ta se, ta mong le tu. Song ma le le, ki ba le, mi ha ki te lo. Ta mo cha i a te se. Ni ya na tam te, ti. Khong ti ki sa hi lo khong na. Ta te to muk na nga to. Ti bang la hi na. Te ta na, ni ju ju khong na nga, ti bang te hi ju khong te mo. Kun kue na, na tha ti khong ta na. Na ni su khong pa ta na nga. Ten do na. Na hiu na su na nga to te lo. Te ba ni su na, sa ni ku na yo sa ni ku, ku khong ta ni se na mo te na. A nga mo ba na te te ku ha khong ta. Yo hi na, ta se na khong ni yo khong. Ki nai thao ki te, nai chu ta wai le, i chi yo ka na. Te he ta na. In da song ma ma. Kha na song ne ka wo man, ki ta na. Yen chi pa ma ngu le lo, si lu su ha te. Mi na ye ba, mi a ma i si na na ku pi ta le lo ki ta na. Ki man te ngo na. Te he ta ki ma te na te ya, a ki ni ke ba ma do mo i na. Sia kong sia dong, sia ma pia ni ma ja ki ha ba ma na. Sia le kam le ki mu ta, sia le kam le ka ta. Ta mu le tu, song ku ma, song ma ku le. Sangka lai song sangka. Te a, chi, se dong a. Hong ke hong song ta si lu hi ba le, mu lu tu pe ma ta. Lai hong song song ta na. Mung na he chu bi thang le, wa mung na bi te ki te chu bi tu tu wa ye sa na no la. Tong ke le. Tu wa ya. Ta pu no ma kai. Na le bu ti tu bo bi ni a pa tu lai. Koi. Chi za te ma ki ko to na fan. Tu pai yo, sia kama au to ko lam thap pai dui ji thong son na. Ta bang da ma. Thik to ko lam na ma kiu thong ta ma ke se. A ma i thik to ba ma. Thik thik the na ngo khan na. Ngo khan na. Tua sa thao ni mi to na kisi to to bi. Na kisi to tha le kho ma ma. Khui kho ma na. Ta ki kum te to kia na. Lai ma na. Ta kum te na sim le de. Ki mu tu te na na hi na mu tu to na ki pia lo se. Sia temple ku dona, ku kena kua kua dona. Ama bang sa pau na, ama specialist ya, a bang yem. Kita na ma bang, bang sa na, pachena, pa ku pia yem ti si te tua, ong bai lai dona. Ong desa na he tua, so ni na. Ni ma lo tu pan, ta he. Amen.